Seguir a Cristo. Nina blikaia Jisas Kraist. Segunda parte. Smalkanka satka wala wal. Sígueme. Nina bliks. Segunda parte. Smalkanka sat wala wal. Saludos a los hermanos Bara ai lakula maikisa, que están, muihki nani, escuchando este mensaje. Wan walisma ba naha smalkankara. Hemos hablado sobre la gente Yawan aisi aula upla nani dukiara. que siguieron a Cristo. Jisas Kraist nina blikan ba. Dejaron todo. Ai dukia nani ul swin. Inmediatamente. An minitkara. Y le siguieron el Cristo. Jisas nina blikan ba. Le siguieron Bara nina blikan ba. en el momento Minitkara. cuando Jesucristo les llamó. Jisas Kraist winankara. También tenemos otros Bara yawan brisa wala. que Jesús les llamó seguirle. Jisas winan ba ai nina blikbia. Pero ellos tenían An kuna witin nani brikan ba. obstáculos, Bapi alki takanka kum brikan ba. excusas, Bara ai mina prukanka nani. miedo. Sibrin nani. Estaban ocupados Bara uba wark mita aihka muni banghwi kata. y no obedecieron este llamamiento. Bara naha winankara witin nani bila ba kasak wali banghwras. En el Evangelio Smalkanka wala. de Marcos, Mark wauhkataya. capítulo 10, Sapta 10. versículo 17. Bara borska 17. Ahí se encuentra una historia Bara smalkanka kum prawisa. que tiene título El joven rico. Bara wisa, wahma rits lalahkira kum wal wan prakisa. Entonces, como Jesús caminaba, Bara Jisas ba mahka wapi kan. se le acercó Bara lamara wan. un joven. Bara wahma kum ra. Se rodeó delante de Jesús. Bara Dawan mawanra ai lula kriki win. Y este joven le preguntó a Jesús: Bara naha wahmika Dawan ra makabi wala. Maestro bueno, Smasmalkra yamni. ¿qué haré Yang dia daukamna. para heredar Bara naha yang tasbaia na. la vida eterna? Rayaki ban kaiara. Jesús le dijo: Bara Jisas bila: ¿Por qué me llamas bueno? Ba dia muna ba yang ra yamni ai winisma? Ninguno hay bueno. Na tasba ra upla kum sin pain apu. Sino solo uno. Kumi sin apu. Dios. Dawan. Los mandamientos sabes. Bara smalkanka na mita wisa, nu sa. No adulteres. Man nani saura daukpara. No mates. Upla ikpara. No robas. Implikpara. No digas falso testimonio. Man turi kunin aisapara. No defraudes, no engañas. Man uplikam ra dahra aisi kunin munpara. Honra a tu padre Aisikam ra bila wals. y a tu madre. Bara yaptikam ra sin. El joven, Bara wahma ba. entonces, Bara. respondiendo, Bila walan. le dijo: Naku win: Maestro, Smasmalkra. todo esto lo he guardado desde mi juventud. Yang naha nani na yang sut alki dauki aulna wahma takri na kat. Entonces Jesús, Bara kuna Jisas bila. mirándole a este joven, Kaikisa baha waitnika bara. le amó Winan. y le dijo: Naku win: Una cosa te falta. Kau man diara kum sip sma daukaia. Anda, Was. vende todo lo que tienes Man dia brisma ba ul wauhyats. y dalo a los pobres, An upla umpira nani ra sin yas. y tendrás tesoro en el cielo. Bara man blesinkam ba heven purara kabia. Y ven, An bara kaiks. sígueme, Nini bliks. tomando tu cruz. Dusam prihni brih. Pero el joven, Bara ba wahmika ba, afligido por esta palabra, bara ba sturka win ba kasak ai sinska kriki kata, se fue triste, sari pali wal wapan. porque tenía muchas posesiones. Kan uba diara yamni nani pliska ailal brikan. Muchos predican An uba smalkanka nani, que el rico, uba auhni, el que tiene muchos bienes, mucho dinero, mucha propiedad, bara witin ba lalah ailal, ban uba hacienda tara brikan, uba diara ailal brikan. que no puede entrar en el reino del cielo. Bara witin lika heven prana waitnika apia kata. Que la riqueza Kan tasba ritska na mita, es un obstáculo. bara mina bapanka tara kum bri kata. Y esto no es verdad. An baha ba diara rait apia. Para que si tú necesitas ir a predicar, Bara man nitka brisma Dawan bila smalkaia, largo, largo, waia laihura, waia laihura, necesitas dinero para transporte. Man lalah nit sma tra naha motor biahi nani daukaia. Para hacer una campaña evangelística, Bara man bara wih smalkanka kum buki daukaisma, se necesita dinero. lalah kum nit sma. Cuando hay gente están muy pobres, Bara upla nani bara sa umpira nani, y te piden, an mamkabaisa, tú puedes compartir con ellos. An man sip sma baha nani aikuki ser munaia. Tú puedes mandar montón de dinero a las misiones. Man sip sma lalah yamni kum blikaia baha misionka ra. Puedes usar la riqueza Man sip sma baha ritskam ba wina yus munaia, para el reino de Dios, ba heven prana dukiara, y para bendecir la gente. An bara upla ra blesin nani daukaia. La riqueza no es el pecado. Bara rits nani ba baha ba saurka apia. Hay otro pecado. Bara na nana saurka wala kum bara ba. No es problema tener la riqueza. Problema apu sa baha ba man rits kaia sma ba. El problema es Kan naha trabilka na cuando la riqueza te tiene a ti. Man winam ra brinka rits laka brisma ba. Cuando tú le sirves a la riqueza. Man baha warkka ra kau taimkam dingkisma ba. Cuando la riqueza Bara baha rits ba es tu Dios. Man dawankam. Cuando adoras la riqueza. Man baha tasba brinka ra man mayunisma bamna. Cuando esta riqueza Bara baha ritska nani laka ba. Son como cadenas Baha ba chen nani satka. En tus manos. Mihtam nani ra brisma ba. Hay una cosa bien interesante. Bara na diara wala kum kau yamnika laka ba. Ajá, ahora, predicadores. Bara smasmalkra nani sin. Escuche bien. Pain wan wal. Jesús. Jisas Kraist ba. Él es el Verbo de Dios. An witin sika pasan kan ba Dawan luhpia. Él conocía muy bien la ley. Witin lâ nani ul nu kan ba. Jesús. Bara Jisas ba. Conocía muy bien 10 mandamientos. Witin lâ 10 ba uba pain nu kata ba. Entonces, bara nanara, cuando Jesús Bara Jisas. Habla sobre mandamientos. Baha smalkanka dukiara aisi kan taim. La cosa interesante. Bara witin nani ani kau kasak luki kan ba. Que Jesús no empieza. Bara Jisas kau aisaras kan piuara. Con el mandamiento número 1. Baha lâ pas lâ ba aisaras kan piuara. Hablando sobre 10 mandamientos. Naha aisisa lâ 10 ba dukiara. Que tenían que cumplir los judíos. Baha ba Ju nani laka kan. Jesús empieza. Bara Jisas ba mahka aisan. Con el mandamiento. Bara baha laka ba. Número 6. Ba numba 6 wal. Dice: "No adulteres". Man nani upla maia mihta dakbi bripara. Mairin wala o upla maia wala nani. Y este "no adulteres" es el mandamiento número 6. Baha adúlteros ba sika baha ba upla maia dakbi bria. Sexto mandamiento. Bara baha ba ulbanka numba 6 bara wisa. Y después sigue Jesús. An ba wina Jisas nina blikan ba. Diciendo varios mandamientos. An win kau smalkanka ailal lâ nani bara ba. Pero están como desordenado. Kuna baha nani ba sika lâ pain apia wira saura baman kan. ¿No es interesante esto? Baha ba maka diara rait kulkras kan. Que Jesús no mencionó el primer mandamiento. Kan Jisas ba smalkras kan pas ta lâ ba. ¿Saben ustedes cuál es el primer mandamiento? Man nani nu sma ki ani kau lâ pas lâ ba? Prácticamente los primeros tres mandamientos. Bara raitka pali ba lâ yumhpa bara kan ba pas lâ bara. Es. Baha ba. Amarás tu Dios. Dawankam ra yamni kaiks. No tendrás otros ídolos. Bara aidul wala sin dauki bripara. No tendrás otros dioses. Bara dawankam wala sin dauki bripara. Entonces, bara ban sa kaka. El pecado del joven. Bara na wahmika saurka ba. No era la riqueza. Tasba ritska apia kata. El joven. Bara wahma ba. Pensó. Luki sakan. Que tal vez es justo. Witin ba rait kasak sa. Porque nunca robó. Kan witin implikras kan. Nunca mató. Upla ikras kan. Dijo que desde su juventud guardó los mandamientos. Witin ba wahma sirpi wina pawi wahma takan ba kan lâ 10 ba alki smalki balan, alki brih balan. Pero el primer mandamiento, sakuna pas lâ ba, el más importante, kau diara kasak ba. Y así son los primeros tres. Bara baha taura yumhpa ba. Amar a Dios. Dawankam ra latwan kaiks. Amar a Dios. Dawankam ra latwan kaiks. Esto era el pecado del joven. Baha ba wahma ba saurka kata. Que antes de Dios Kan Dawan mapara. Él amaba la riqueza. Witin ba diara nani brinka ra kau kata. Que antes de Dios. Kau Dawan mapara. Él estaba esclavo de sus posesiones. Witin ai takaskaika pliska ba alba baku kata ba. Porque si el joven. Kan ba wahmika ba. Amaría a Dios. Dawan ra mayunan kata. Tenía que saber. Witin ba nu kaia kan. Que Jesucristo. Jisas Kraist ba. Es el Dios. Baha Dawan ba. Y seguirle. An nina blikaia kan. Y tener una vida feliz. An witin ai rayaka ra lilia laka kum kaia kata. Entonces heredar. Bara ban sa kaka witinka ba. La vida eterna. Rayaka ban kaia briaia kata. Pero pobre este joven. Kuna na umpira wahma ba. Perdió el llamamiento. Naha winanka ra briras kata. No siguió al Cristo. An Jisas nina blikras kata. Entonces. Bara ban sa kaka. No podría heredar. Witin ba baha dukia balkras kan. La vida eterna. Ai rayaka ban kaia ra ban. Hay un detalle muy chiquito. Ba smalkanka ba kasak sirpi kan. Aquí dice. Naku wisa smalkanka wala sirpi kan. Que Jesús le miró. Jisas Kraist ba kaikan. Y le amó. Bara winan. Para Jesús. Bara Jisas bila. La riqueza del joven. Waitna rits ba. No era ninguna problema. Baha ba saurka lika kumi sin apia kata. Jesús amaba a este joven. Ba wahmika ra Jisas ba want kaikan, latwan kaikata. Y le dio. An yaban ba. Chance. Chans uba yaban kan. Hay otra gente Bara upla nani wala ba en la Biblia Baibil ra wisa que dijeron que van a seguir a Jesús. Baibil ra ulban sa Jisas Kraist ba nina blikaia wisa. En Lucas capítulo 9, bara Luk ulbanka 9, 57, bara 57 burska, aquí se dice: naku wisa: Vino un hombre en el camino, waitna kum ba aula kan yabal ra. Y él dijo a Jesús: Bara witin mita naku win Jisas ra: Señor, Dawan, te seguiré, yang ninam blikamna, a donde quiera que vaya, ansa kat wama bara. Y le dijo Jesús: Jisas bila naku win: Las zorras tienen sus cuevas, sikiski nani ba sin ai dimaika brisa, Y las aves de los cielos tienen nidos, bara daiwan pyawira nani ba sin ai apaika brisa. Mas el Hijo del Hombre, sakuna upla luhpika waitna ba, no tiene donde recostar la cabeza. Ai lal kahbaika kat sin apu sa wisata. Entonces, bara ban sa, viene uno, bara balan kum ba, y llama a Jesús Señor. Dawan ra wini Dawan win. Respeta, respect mun, que Jesús es el Señor. Kan Jisas Kraist ba sika king. Y le dice: Yo te voy a seguir, yang ninam blikaisna, a cualquier lugar donde tú vas, ani pliska ra wama ba kat. Pero Jesús dice, kan Jisas bila win: Los animales tienen sus hogares, daiwan nani ba lika ai pliska brisa, pero Hijo del Hombre, sakuna upla luhpika waitna na, significa aquí Jesús, kan Jisas Kraist ba wisa: No tiene donde poner la cabeza. Witin ai lal kahbaika kat sin apu sa win. Jesús está sin hogar. Jisas Kraist ba plis kumi ra sin takaskras kata. Por otras palabras, bara bila wala ra wisa, Jesús dijo: Jisas bila: ¿Quieres esto compartir conmigo? Naha ba yang wal share munaia want sma ki? ¿Quieres dejar su hogar? Man wamtla swiaia sip sma ki? ¿Quieres dejar su lugar cómodo? Man pliskam nani sans sauran ba swiaia sip sma ki? ¿Y caminar conmigo? An yang wal wapaia sip sma ki? ¿Y no tener donde poner tu cabeza? An man lamla kahbaika apu taukaia want sma ki? Y como no continúa la historia, sakuna naha smalkanka na, parece que el hombre, bara waitna ra wisata ba, que dijo que va a seguir a Cristo, man nini blikaisma ki wisata, parece que cambió su mente. Bara ai sinska lukanka wala daukata ba. Y Jesús dijo a otro, bara Jisas mita wala ra wisata: Sígueme. Nini bliks. Pero el hombre dijo, bara kuna waitna mita wisata: Señor, Dawan, déjame que primero vaya, yang ai swis waisna pas ba, y entierre a mi padre. Aisiki pas biki muni balaisna. Jesús le dijo, Jisas mita win: Deja, swis, que los muertos, bara pruan nani ba, entierren a sus muertos, ai pruanka nani ba bikbia. Pero tú vaya, kuna man wama kaka, y anuncia el reino de Dios. Man wih yang bili na smalki winma heven prana tanka ba. ¿De qué se habla aquí? Dia wi aisaia sip sa nahara? Hay otro hombre, waitna wala kum bara kan, que quisiera seguir a Jesús. Jisas Kraist nina blikaia want kan. Y más, an baha wina kau ba, Jesús le dice directo, Jisas dairik aisata ba: Sígueme. Nini bliks. Y este hombre le responde, bara naha waitna mita wisata ba: Déjeme enterrar a mi papá. Ai swis, yang wih aisiki ba pas biki balaisna. Esto no significa, baha ba wisa, que su papá se murió, papikam pruan, y que él necesita ahora hacer todo el proceso, nanara baha dia nitka bri kan baha nani bul daukaia, para enterrarle y sepulcrarle. Bara baha waitna ba alki bikaia. Esto significa, baha wiaia want sa, que su papá está todavía vivo, kau aisikam lika raya sa. Y que este hombre, an naha waitna ba, quiere cuidar su papá, ai aisa ba wira main kaikaia, hasta que un día el papá se va a morir. Bara pyu nani kum ra aisika prubia kat. Y esto puede tardar, an naha ba sip kan pyu wihka ra waia, 10 años, 10 mani nani, 20 años, 20 mani nani, 30 años, 30 mani nani. Entonces aquí está Jesús. Bara ban sa kaka Jisas Kraist nara sa. Y le llama. An winisa: Sígueme. Nini bliks. Pero el hombre dice, sakuna waitna bila: Tal vez más tarde. Maybe kau tisku piskara. Permítame primero, pas ba padin ai muns, cuidar mi papá, papiki na main kaikaisna. Pero hoy es el día de salvación. Kuna naiwa na swaki sakan laka balan sa. No conoces mañana. Man tankam briras yauhka kaia. Mañana, yauhka ba, ya Jesús no va a pasar por aquí. Jisas nabak bal lubia apia. Ya no te va a decir, man kli sin mai wibia apia. Sígueme. Nini bliks. Y otro, wala ba, dijo, naku win: Jesús, Jisas, te seguiré, Señor, ninam blikamni Dawan. Pero déjame, sakuna ai swis, que me despida primero de los que están en mi casa. Yang waitla ra uplika nani wih lakula dauki balaisna. Y Jesús le respondió, Jisas mita naku win: Ninguno, kumi sin, que poniendo su mano, mihtam sin kahpara, el arado, baha warkka takanka nani tasba baikan pliska bara, mira hacia atrás, ninamra sin kaikpara, no es digno, witin ba ridi apia kan, hulikira apia kan, para el reino de Dios, heven prana mapara. ¿Sabes qué es un arado? Man nu sma ki baha arado ba bila baikra ba dia ba? Con este arado, baha aradoka ba wisa, tú haces líneas. Man lain kum paskisma. Donde vas a poner semillas. Man pata ma nani mangkaia. Donde vas a sembrar. Tasba baikaia lainka kum ba. Pero hay una cosa que tienes que saber. Sakuna bahara diara kum ba man sip sma nu takaia. Y cuando trabajas con el arado, man baha tasba baiki dukia wal wark takisma ba, tienes que mirar delante de ti, man sip sma kaikaia ba kainamra man. Donde tal vez está una vaca, o un buey. Man kainamra daiwan kum bara ba, o muyul kum bara sa, o burro, o bip kum bara sa. Porque si tú miras atrás de ti, kan man ninamra kaikma sa kaka, ya la línea que quieres hacer, man lainkam dia daukaia kat want sma ba, ya no va a estar recta. Sip wapni kat daukma apia. Ya va a ser una curva. Baha man sip sma curva kum daukaia. Entonces Jesús dice, bara ban sa kaka Jisas bila win, nadie, upla kum sin, que está trabajando con el arado, naha tasbaia baiki warkka takanka tanka na, y Mira hacia atrás, an ninamra sin tawi kaikpara, no me puede seguir. An nini sin blikma apia. Cuando Jesús te llama, bara kan Jisas mai wini na, y te dice: sígueme, nina maki winisa, nini bliks, no puedes mirar atrás. Ninamra kaikpara. No puedes pensar sobre pasado. Man luan dukiara sin luki sakpara. Tienes que mirar delante de ti. Man sip sma kaisa, kainamra kaikaia. Tienes que tener la mirada en Jesús. Man namkra ba Jisas Kraistkam kat kaikaia sma. Entonces aquí tenemos ejemplos. Bara ban sa kaka nara yawan ejemplo baku brisa. De las personas, upla nani, que Jesús les llamó, Jisas winan ba. Y ellos tenían montón de excusas. Witin nani diara ailal nani ni ai mina mangki banghwi kan ba. Y no le siguieron. An nina blikras kan ba. O pensaban que le quieren a seguir. O maybe luki kan nina blikaia. Pero después viendo que seguir a Cristo te cuesta, sakuna nina blikaia ba sika uba wark pali munata ba, cambiaron su mente. Bara witin ai sinska ba diara wala ra luki sa. En la Biblia, sakuna Baibil ra wisa, hay muchos versículos, teks ailal pali wankisa, donde se dice, bara naku ra sin wisa, que a Jesús, Jisas Kraist ba, le siguieron, nina blikan, grandes multitudes. Upla ailal pali nina bliki kan. Grandes multitudes. Upla ailal pali nina bliki kan. Mucha gente que necesitaban sanidad. Upla ailal rawaia nani want kata. Mucha gente que tenían muchas necesidades. Upla ailal nitkira nani kata ba. Hay muchos que quisieran solo ver lo que va a pasar, eran curiosos. Upla nani kum kum ba Dawan ba dia dauka kaikaia kat dukiara, ninara want kata ba baha ba kaikaia dukiara baman. Hay muchos que siguieron a Cristo. Ailal pali Jisas nina blikan ba. Solo para criticarle. Pura winaia baman dukiara. Para decir malas cosas sobre él. Bara witin dia dauki bara kaiki pura winaia dukiara. Tenían malas intenciones. An lukanka saura nani bri kata. Tenían malos motivos. Baha nani daukanka saura nani sin bri kan. ¿Sabes? ¿Nu sma dia? Como hay tres tipos de gente, upla nani ba satka yumhpa bara sa, que reciben a Jesús. Jisas Kraist pliki bribia. Hay como tres tipos de gente, upla nani satka yumhpa bara ba, que toman esta decisión, naha satka yumhpa na luki saki banghwanka, recibir a Cristo. Jisas Kraist briaia. Hay una gente que tienen miedo ir al infierno. Upla kum kum bara sa, si brisa hil pauta ra waia. Saben que son pecadores, baha ba nu sma ki upla saurakira nani ba, que merecen ir al infierno, witin lukaia sip sa hil pauta ra waia ba. Y por temor de infierno, bara hil pauta latwanka laka ba, mejor reciben a Cristo. Swih muni Jisas Kraist ra ni plikaia. Hay otro grupo de gente, bara grupo lupia wala ba upla, que vienen a Cristo, Jisas Kraist ra aula ba, porque tienen necesidades. Witin ai nitka bri ba dukiara. Sáname. Ai raks. Bendíceme. Bles ai muns. Tengo problemas. Trabilki nani na. Quiero una mujer. Mairin kum want sna. Y no sé qué. Ban diara ailal nani bara sa. Hay montón de actitudes, necesidades. Bara nitka nani satka ailal bara sa kahbisa Dawan ra. Pero hay gente, bara upla wala ba, que vienen a Cristo, Jisas Kraist ra aula ba, porque están tocados en corazón. Baha ba solka ra kangban aula. Están tocados de amor de Dios. Baha ba Dawan latwanka laka kangban. Están tocados de lo que Cristo hizo para él. Ba Dawan solka ra kangban, witin Jisas Kraist solka ra dia wark daukan ba kangban aula. Y ahora le quieren seguir. Bara nanara nina blikaia want sa. Que cuesta lo que cuesta. Trabil tilara, pat tilara kabia. Quieren poner sus vidas, yang rayaki na bara mangkamna, en altar de Dios, Dawanki altarka ra. Y seguir a Cristo. Jisas Kraist nina blikaia. No por miedo. Sibrin lika apia. No por necesidad, algo. Nitki lika baku tanka apia. Querer algo de Dios. An yang Dawan na diara kum nitka tanka sin apia. Pero por responder, kuna yal yang bila na walaia, a este amor de Cristo, de Dios, naha latwanka laka Jisas Kraist bila na, responderlo con amor. Yang bila walri lilia laka wal. Amor con amor. Latwan laka wal. Te voy a seguir. Ninam blikamna. Porque me amaste. Kan yang ra ai winram ba ai latwan sma dukiara. Y ahora yo te amo. Nanara yang man ra lamtwan sna. De todo mi corazón. Solki aiska ni. De todo lo que soy. Yang sna na wina aiska wal. De toda mi alma. Solki aiska wal. De toda mi fuerza. Yang karnika aiska wal. Estoy tan agradecido. Yang man ra tingki mai wisna. Por todo lo que hiciste para mí. Man yang ra diara yamni nani ai daukram ba. Eres lo mejor en mi vida. Man sika yang rayaka ra diara kau yamni ba. Nunca antes. Pas kata baku apia. Sabía que eres tan bueno. Man yang nu sna man ba diara yamni sma ba. Y desde ahora. Nawas wina. Mi vida te pertenece. Rayaka na man ra. Haga lo que quieres. Dia daukaia want sma ba dauks. Yo te voy a seguir. Yang ninam blikamna. Que cuesta lo que cuesta. Trabil nani tilara, pat tilara kabia. Hoy Jesús, Jisas, te dice, yang mai wisna, sígueme. Nini bliks. Hágalo como lo hicieron los pescadores. Ai dauks bara baha kiul mamiskra nani ra daukatma baku. Como lo hizo Mateo. Man Matyu ra dia daukatma baku. Escuche. Ai wals. Contesta. Ai wins. Deje todo. Saurkam nani sut swi. Y sigue a Cristo. Nina bliks Jisas warkka ra. En el nombre de Jesús. Jisas Kraist nina ra. Amén. Amén.